I se wan sini bo je. Kelo kita, kelo kita je? Mali. Mali. Iyo, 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 iyo. Kelo kita bo je. Bo je fo lokung ola. Lokung kelen nyo. C'est comme ça. Mali kelo. Awa, n te fanan sewata. Iyo. Ila na la jang. Ya, ni mali. Voilà, parce que ha bo fo Amérique. Iyo. Ha duna be tama, ha na ha Touba jang. C'est bien. Touba jang, histoire ba la le. Ok. Voilà, histoire ba la le. C'est la ville de l'intellectuel. Mu karanna le bi jang. Iyo. Misilime a kara. Iyo, ok. Iyo, i tata minto, i tata Mali? Man ta Mali. C'est Sénégal do? Sénégal. Iyo. N tata jula be Sénégal. Sénégal be tama. Jula be. Guinée, n tata Boké. Tata Boké. Télimélé. Aha. Labé. Aha. Ha jang. Ha jang, ko be ta. Iyo, iyo. Alhamdulillah. A be keta le negesuo la. Ya a be ke negesuo la? Negesuo doron. Ka pédaler. Itolu de. Ka a be ke negesuo la. Ka a be ke negesuo. Sate konolu. Oh, Kounsitel. Kounsitel nin jang, iyo. Vélolu be Kounsitel. Kounsitel, an nata, Kounsitel. Today, nata jang moto la. Voilà. Iyo, ok. Non te, kamu ya la a be ke negesuo la. Al ta moto le. Sénégal be, Guinée-Bissau be, Guinée, fo jang. Ha? I to kondi? N to mu Ousmane Minte. Ousmane Minte. Ousmane Minte. Alhaji Ousmane Minte. Alhaji Ousmane Minte. Alhaji Ousmane Minte. Jaaraama. On waalii e jam? Iyo, on ɗaanii? Iyo, ɗaanike buy. Jooɗo. Jaaraama. Jaaraama. Innde makko? Innde am Daniel. Daniel. Yo. Awa. Hino kafe. Mi waɗaali sukkar ke. Okay, jaaraama. Yeah, no sugar, it's café noir, it's very good. All right, well, I can't say no. Okay. Iyo, n sewata n bake ha na jang. Iyo. Ha Toubangolu kontong. Iyo. Ha na sumoholu fanan kontong, Mintengolu. Iyo, iyo. Ini ha histoire donning me. Donning me, iyo, iyo. A sata, a sata. Touba kuma fa. Voilà, d'accord, ok, voilà. Iyo. C'est bien, alhamdulillah. Aha. Ok, voilà. Touba kuma.